Ripengrang rimchaksoamo. Da·alni date-de baita ong·enga ian. Da·alni date-de 20 tarik, ja 3, 2025mo. Date-de 20 tarik, ja 3, 2025mo, sorry. Indakemna da·alni 20 tariko baita baitako on·na miksongenga. Da·alni date-de 20 tarik ian ja 3, 2025mo. Indakemna ian salde baita ong·enga, ian salde ian Bistibar ong·engamo. Da·o joljol FR-o baita re·baamo. Sorry, name setnamo. Ian FR-de ian baitako kal·ataha na. Ian 91-ko kal·atahamo. Indakemna SR-o baitako kal·ataha. SR-de ian 78-ko kal·atahamo. Indakemna ripengrang ia 91-o success ong·ama ong·jama na·simang agana man·genmo. Anga success ong·ama ong·jama on·ata na·simang, ia 78 aro ia 91 namo. Dake on·atachim na·simangnamo. Namen ia 91 aro ia 78-oba namen success ong·ejok. Anga baita baitako on·atachim na·simangna, baita baitako on·atachim na·simangna anga mesoknamo. Na·simangna merki success ong·a ong·jako, na·simangna merki success ong·ejok. Jekon anga house ending on·atachim na·simangmo. House ending baita baitako on·atachim, house ending anga. Ia 9 house-ko on·atachim. Ia 9 house success ong·ako man·amo. 9 house-ko, house ending 9 aro 9-ko on·atachim. Indakemna na·simang ia video-ko bebera·jachim ong·ochi ian 19 tarikni video-ko nibomo. Jerang gital mande ong·enchimo bebera·jachimo na·simang 19 tarikni video-ko nibomo. Jeba ong·china man·gipa, nigipa nia nikgipa nikchinamo. Indakemna da·o joljol formula-rangko niangnamo. Da·o joljol formula-rangko niangna. Formula-non baita baita ong·jegenmo. Formula ian baita, da·alni formula iamo. Indakemna da·o joljol niangskanamo. Da·o joljol niangskana. Indakemna da·on ian 4 aro, sorry, 4 aro ian 1-ni ong·enga aro minggipinara baita ong·enga. Ian 9-ni ne, 9-ni. 4 aro 0 aro 1 9-ni agan baitarang ong·gen baitako on·a jekon niangskanamo, name dake video-ko nipachina. Jekon na·simangna anga direct iko success ong·e on·jagenchimo na·simangna anga house ending-kode, sorry, house ending-kode success ong·e on·engachimo. House ending-kode na·simangna success ong·e on·enga. Indakemna da·o joljolmo. 4-niko kal·genchimode baita baitako kal·ate nangenga. Ian, sorry mo. 4-niko kal·genchimode ian 42 aro iko ultagenchimode baita ong·enga. Ian 24mo. Aro minggipinara 46 aro ultagenchimode ian 64 ne. Iarangko na·simang baitako choose ka·na nangenga. Baitako choose ka·na nangengamo. Iarangko na·simang ia 42 nambal ming, ia 64 nambalko choose ka·bone. Baita baitako 42-ming, ia 64-ko choose ka·bone. Angni nikanode 42-ming, ia 64-ko nambate nikengane. Ia 46-ming, ia 24-koba na·simang ra·chapatchina, by chance-o kal·atna nanga hordimo, iakoba ra·chapatchina gong 5. Gong 5 gong 10 ka·aba, ba na·simang gong 10 ba gong 5 ka·e ra·chapatchina, by chance-o kal·atna nangode gong 10 gong 5 ka·e ra·chapatchina. Da·o joljol zero-niko niangnamo. Zero-niko kal·genchimo na·simang baitako kal·atna nangenga ian. Oltagenchimode ian 50-mo, 50, sorry, 50, 05 aro 50 aro minggipinara baitongni ian 10 aro, sorry, oltagenchim single sa mo. Iarangko na·simang baitako kal·na nangenga. Ian 10-ming aro ia 50-ko kal·batbone. Angni nikanode, ia 10-ming aro 50-ko anga nambate nikengani target ka·engane. Ia 05-ming ia single sakoba ra·chapatchina. Ra·chapatchina ne. Da·o joljol ian saniko niangnamo. Saniko niangna skangba na·simangko anga request ka·na gita ska. Request ka·na gita ska. Jerang ang gitako channelko like ka·kujachim ong·ode na·simang like ka·e donangpatchinamo. Subscribe aro like-ko ka·e donangpatchina. Maina ge·sa like-ko step-e donangpatchinamo. Videoko nimittong like aro ge·sako ka·e donangpatchina. Indakemna da·o joljol saniko niangnamo. Saniko nigenchimode saniko choose ka·genchim, baita baitako choose ka·na nangenga. Saniko choose ka·genchimode 12, ia oltagenchimode baitong 21-mo. Aro minggipinara baitongenga ian 16 aro 61-ne, 16 aro 61. Iarangko na·simang baita baitako choose ka·na nangenga. Ia 12-ming ia 61-ko choose ka·bone. Baita baitako ia 12-ming 61-ko choose ka·bone. Ia 16 aro ia 21-koba na·simang gong 5 gong 10 ka·e ra·chapatchina. Re·baja chongipa namarangsoba sogor kal·ataiamo. Indakemna da·o joljol baitako kal·na nirikdonenga. Da·o joljol skuniko ninamo, skuniko niangskana. Skuniko kal·genchimode ian 93, oltagenchimode ian 39, minggipinara baitongenga. Ian minggipinara baitongenga ian, minggipinara ian 70, sorry, ia 97 aro, 79-ne. Iarangko na·simang ia 79-ming ia 39-ko choose ka·bone. Baita baitako ia 79-ming ia 39-ko choose ka·bone. Ia 93, ia 79-koba gong 5 gong 10 ra·chapatchina. Na·simang FR-o success ong·ako man·jaode, SR-o chance ra·pachina ne. SR-o chance ra·pachina. Maina second round-de videoko tarie dongjane. Da·o joljol jerangan house ending kal·na namnika, da·o niangnamo. Baita baitako choose ka·gen house ending niaga ning·on. House ending kal·genchimode na·simang baitako kal·na nangenga. Ian house ending kal·genchimode na·simang baitako kal·na nangenga. Ian zero aro baita ian, sorry, ian zero aro sa aro ian skukone. Ia minggittamko na·simang house-o done kal·genma, ending-o done kal·genma na·simangni ska na·simang namnikamo. Indakemna da·alni video-de iarangsan, jeo na·ching Bristibar attamni resultko nisona. Mitelamo angni videoko chakchike niani na·simang sakantiko mitela.